Excellence Grâce Bilolo. Songi Bilolo, simbidi mwinda Kongo. Zibwetete, zibwangele mu mazulu. Dans le cadre de sa mission sur la visite de travaux dans l'ex-district du Bas-Fleuve, Grâce Bilolo, gouverneur du Kongo Central, a commencé la journée du samedi 21 décembre par rendre hommage au tout premier président de la République, Joseph Kasa-Vubu, au village Singini, accompagné de quelques députés provinciaux. Sur place, le gouverneur surnommé Petit Kasa-Vubu se fait introniser par le chef coutumier tel que veut la tradition. Mambu mankaka ni ntomba, beno basi population mudi vava, unité ni ntomba. Unité ifweni développer bwala bweto, tieto, kitwadi. Bongela kuna Kasangulu, tweli ti ku Muanda kwe bwa mbu, ti kwaku, unité ni ntomba. Kadi vasa. Président Kasa-Vubu kasa vasanga. Ti ba yibika i mvimba, yo yoso i mvimba. Kadi lumbu twela zenga, tieto kiyeka bitini bitini, kadi lumbu twela zenga province ba bitini bitini. Banzenza banene badi yambu, babedi bitini biwombo, bamfumu badi yeto vava. Bankaka babedi Madimba, bankaka ku Boma, bankaka ku Muanda, bankaka ku Tsadimbanza, badi yeto vava. Sambu kwiza vadisa nkulu. Ondi kubi kulu nkwiza, badi yeto vava. Kusi kadi mambu mawombo, mawombo makotubanga. Bisalu bibidi kwaku, talanga kweto meso meto, mona kwani ma. Mawombo makotubanga, ni mvutu toka ntomba, mvutu lo momosi madi kwaku. Mau kisalu, tukwiza sadi. Minu ni kambenda na fiota ifa, mimo di solo, finka, kasina, tioso bakulu tubizidi yeto, bau vau batala. Excellence Grâce Bilolo. Songi Bilolo, simbidi mwinda Kongo. Zibwetete, zibwangele mu mazulu. Bakulu bayangelele. Juste après, le chef de l'exécutif provincial a pris la route qui mène au secteur de Tchanga Nord, où des milliers de personnes l'attendaient. Des chants et danses étaient au rendez-vous, jeunes et vieux étaient mobilisés, rameaux à la main, pour attendre l'enfant du village revenu 5 mois après son arrivée à la tête de la province. Devant l'immense foule rassemblée à l'esplanade de la paroisse Mbunda, le gouverneur a axé son adresse sur les réalités sociales et politiques avec deux mots qui ont rencontré l'assentiment de tous. Tchanga Nord kamba chef-lieu i territoire. Tula morgue, yono tula nata hôpital général. Chef-lieu i territoire fweni ba connecté ayi zisecteur zioso. Mona mazi effort ndeta tula bula na kutukotila va kulu tuba connecté. Ndingi kwaku tufweni ba connecté. Nzobe kwaku tufweni ba connecté. Diau mangolo to mutula yono. Tchanga Nord katu mu kituka, nlangu wiza va bwala, courant kiza va bwala. Tudia lubenu mu zitsambulu. Signalons par ailleurs que, comme partout où il est passé, le gouverneur a invité la population à l'unité et à la discipline. Il a expliqué en outre que le programme du gouvernement provincial s'inspire de six engagements du président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo.